Sene fu roni dunduko kina rebere du oni ni rogo Pozi Straight Talk channel. Mi naye ka pe wiri gurupa ani me fu roni. Rago amanga tirete si fu gbanga rago mi afura no no te. Anyway, pai namangi ono, ono mi naya pai namanga gana ga technology. Agu aboro ni narimo ku rogo aboro, apai ya mo rimo ku rogo yo gimi. Ho fugo, si ki gundu apai. Ono, okay. Mi awere berewe no ni hana. Gu wiri pai mi naye ka zada ha areme tooni nga mi, tabana mi naida ka asada gu pai nga ka asada. Humare sa nga mi nika pe kina boro gi angari Pazande. Si naida gu pai nga gaani Pazande aboro ini hini. Si naida ani ini Pazande. Na si naida ani yugu gu pai fu aboro anga kina aboro nga ani. Ni ni gene ngbaye ni yore. So, areme gu pai mi naye ka fura tipaha nga gu pai nga gaani gi agi si bamara ani na awirani. Gure si yo mo tipa ka, gure mi apenga tipa ka no gure naraka gi ngbi no te. Mi rengbe ka pe tipa gu aboro du kporo yo. And mi kini rifaha kuti gu raka mi re kina wa mi asono atini. Mi asono rogo nyemuse yo kpurani yo, mi asono rogo ngbarago yo. Mi asono rogo, mi na wa ke mpe hete, rugute adu adu. Ba wene rugute. And ngbarago ki du adu kina ti woroho. Wa mi asono ni gude. Bangire agu nga ti wa mi asono te. Mi naya we, wa ka si du nga we Mbori karaga re berewe back. Ka mi ndu ka sungo na gimi aparents da ho ni ka du, ka mi akuru nga bere kporo yo ya. Gure nga gu nyemuse si aida agude sono na ni riyo yo. Agude sono na gu pai riyo yo nga we, kpurani du du rere, ka si vura du nga mo asange rogo. Ka si du nga kpuroni rogo rungo yo. Ka si du nga kpuro mo asono rogo kumu yo. Ka si du nga mo asono rogo, gu he mo asono rogo yo. Ono, gu nyemuse mo asono rogo yo du awere. Du nga gu he nika nara tiro riro yo, rogo gu bangire bambata rogo yo na baho dunduko. Be gu pai nga we, wa mo adu nga gude, gure nga gu nyemuse mo asono rogo yo. Si du mi naya, mi apeha awere nga we, apai nga, oni mo pai fere mi nika nyemuse English ku rogo na bete Arabi, be gu pai nga we, kura pai kina adunga rogo berani, adunga berani nga Azande. Ho mi ya na we ilaka, gure nga relationship. Gu relationship du ba mandaro, arelationship na ngbatunga ha biata wala biama. Bambata relationship nga gu du dagbaro na ga Mbori. Ue relationship ki du dagbaro na wiro. Biata relationship ki du dagbaro na ga partner. Biama relationship ki du dagbaro na baburo mara ka da boya ana kuria mo na ko ka. Ono awere ani fura nga tipa particularly gu du dagbarani na awirani. Gini he du nga gu ani afuhe fu awirani, nga gu i ka sono na ni gbana kura gba. Gini nyemuse. Wa mi ni pehe re. Awere, ka i mere bere ni gude, i ki ya fere mi ga kpurani yo. Mi na zubo kina oto ka ga kporo. Bambiko kporo yo nga kporo yo. Kpuroni nga kpuroni. Gu rungo mo asono rogo yo. Ono, mo asono rogo rungo yo. Nyemuse ki du rogo yo. Mo asono rogo kumuko yo. Nyemuse ki du rogo yo. Wara gberã rago ki du rogo yo. Gu he re nika sa berãro. Ti ni ndu back. Ti du ya yamba ha nga nyemuse. So, ani kini ye kuro gu ngbi awere du ani rogo yo re. Gu ngbi du ani rogo yo re, nga ko aboro mo no. Bon kam cha ka ngwete mi na sungo ko aboro mo no kini fura. Mi na no adu kporo yo. Hare nga gu wai ringara mi naraka rogo yo, bambiko agu akpakarapai na du kporo yo mi ki ya ra kuro gu ringara du mi rogo yo re, du mi sunga mi rogo yo re. Agu akpakarapai du nga ya ka mi ayongo te. Gu mo na banda tiro na ino nga wa ka mo gbuko kini oto ka ya mi ama to ka gure ka mpe nga to gure nga story for another day. So, mi kini ye kwane na awire. Mi du ka mi yugu gu pai fu awire nga we: Ginihe nga nyemuse? Gu nyemuse re dagba re na yo. Gu nyemuse du dagba tiyo, even dagba tiyo. Na gu nyemuse du dagba tiyo na gayo community. Na gu aboro tie ya raka dagba yo. Gure nga gimi musulia, si aida pai nga mi yugu e fu awire. Kura kura ko na mo na ndu kura ko mi ki bi pai nga agude na ta kpata dagba tiyo zatu nga i naida ka, like, zereda na adunga dagba tiyo te, wari du si ni. Mi wa mi afura no ni re, mi atia kangu he te. Mi na oro nga be gimi musulia te. Mi nga de, awire nga saba. Agu awire re i na sungu na bayo a, na mi. Agu yo sosono ima gbataka. Ki ndu a ku rogo yo ba mi ri abadu yo rogo yo. Agu yo na roga akumba, agu yo ni roga ade. Anyway, boro sa be si di kumba nga de. So, nyemuse nga gayo kini kina dagba tiyo. Gayo nyemuse kina dagba tiyo, gu nyemuse nga iriso. De ya gu ngoni mbata fu da ni iriso kura ni. Gu mo ya gu ngoni ti fu kuaro mo iriso kuaro. And then agu roni adu ku sende yo, oni irisi agu yo du kuari yo. Agu yo du kuari yo, oni konte mi agu pai nga we, wa agi yo du ku sende yo re du nga i ku sende ku tironi. Oni ka tona ka oni airiso nga yo te, re, oni airiso nga yo te te. Gure nga gu pai amanga yo. Naida gu pai nga we ani ru nga nyanyaki ka asada ka create gu ilaka to dagbarani na awirani si du ni wenehe. Gi ringara du ani rogo nga ku aboro mo re, pai du namanga he. Agu rani naraka ku aboro mo no, ani asadi kini bi ane gu pa nga me gba na kura gba gbinza rani. Gini bi ane ka manga tipaha. Gu pa du dagba ro na awiro nga nyanyaki pai. Aboro mo na kpi nyemu awiri yo. I na kpi nyemu awiri yo ni kere, ono gu pa hini mi he bi ya nga i na kpi nyemu kura re boko na nga kura yo, mi nga aboro mo na bete. Kura aboro mo kina na kpi kina nyemu anya wazo awa ango susi awiri yo. I na gu na bere kere ki aboro ni kere he. I na gu na gunde, ho i ya ni mu bungu. Ahe, na yoro koro nga gu gunde nga kere gunde. Nga gu kere gunde nga mi, oh my God, mi ima vunga. Gini he mi ka manga ha? Wa mi na vunga aboro, nga aboro du re re, mi ni ka manga pa ni wa, si naida pa nga mi ingere foni, wo, gu gunde re ki ta kere mi ku rogo ni yo. Mbu, ni kini ya wo nga stress. Ani nga bibiri aboro, pa nga stress re si ru berãrani te. Dungu abakana mi andu ku rogo yo, awire mi ino ho. Mi aya fu yo mi, gu nga stress mi na believe nga rogo ta na mental health, mi believe nga rogo ta bambu kina ni na ni ku titirani. Ani na ni ku titirani rogo tariga nga mi. Ani sungu wari kina bi gu pa nga mi, awirani. Mi ima vunga agude, agude bere kporo awere, mi na panic beyo. Si naida mi mangi yo nga, si naida mangi yo nga, he o ka mangi ni ante. Mo relax. Mo ku moi awiro sende, ki yugu gu pa fu yo nga mi, boundary, nga ga aya boro. Boro ni du nga mi. Kpurani di du re re, gu roof du re re nga gani. Ani aye ku rogo gi ngbi ni. Ani aye ku rogo gi ngbi ni, agu a culture ni ka bi gani nga ni te. Mo irisi unvura mo, mo irisi deriba mo, mo irisi unvuru fu, i na ima, unvura ba mo, na tame ba mo. Aya boro fu rengo fu, like, iriso fu agu aboro yara ka dagba yo. So, kina gu nyemuse mo afu fu awiro from scratch. Kina si ka karaga back for home ka gbinza. Ani asadi ka build gani relationship bangandarani na awirani. Wiro na raka ani wara ni na raka wari wara gini apa, build that relationship between you and the child, that's all. So, si du mi naida ka pehe fu roni nga mi, ka ani deni nga awirani tirani kusayo. Ka ani na deni awirani tirani kusayo, na gu pa nga mi, ani amanga gani kporo fu yo, si du nga comfortable fu yo te. Agude nga agude fini ha ya. Ho wiro asana ni mo bi gu pa nga mi, kina gu baby du re re ma ti ndu ra si nda re, kina mo du du yo re. Azande ya we, ani nga anagude na abagude, ani nga kerembia, i nga pere. Pere na ta yo re, ki bere ki sukuna ngba gi kerembia. Hono ka gi kerembia re du nga sukun sukun all the time. Pere rengbe ka ndu ki nda ndu wari ki ndu wari ki nda tiki kpiza to. Wari ki nsi kusayo. Ani asadi ka mbakada gaani giantise, ka mbakada gaani apai dagbarani na awirani. Gi ngere marã kina rogo yo. Ka ani ma nga marã ku mbatayo nga si du nga gaani bambata pai. De ma marã ku mbatayo nga si du nga ga bambata pai. Ka ani asadi nga ka ma awirani nga mi, ka gude re ka fu ro ka fu ro. Wo si mi na berã ha. Na mo du nga mi, mi na vungu ro. Ka mo de ka ya mi na tiara ka mo fere buru kporo hene nga helicopter, mo ka berã ni sa. Rogo aye relationship yo. Gu pai mo ira ka manga ha fere, mo ka manga ha fere ni kina ni sa. Mo surprise re nani. Ya re. Ka si du nga ngba hu me. Mbari ama furani nga aparents nga mi. Ani du nga umbrella kurii awirani. Roof kurii awirani. Kporo yo. Ani adua kporo. Kini moi awirani. Tihe. Then kumbagude ki sono nga gu kumbagude kini ta ya mi unga, unga ye ki kumbagude. Ni kini adua gani kporo bangiri gene yo. I remember that kura kumbagude na gbari kini adua kporo. Ki mbu gayo aparents kusayo. Kini adua kporo mbatayo ki ke si ki ga apai tini ho mi na ni. Sorry, wiri boro yo zuru nga mi. Ho mi na ndu ni ku na bi apai yo. Mi na bi gu pa nga kumbagude na dua kporo gene yo. I ki ke si ni nga I love you. Mi na nga gini pai ya ke si ni nga I love you. I love you. You love who now? Agu aboro ni ka si gene du mo love yo wala ke. So, I still remember that. So, gi kpurani yo. Aparanga na dua gayo kporo ku mbatayo. Aparents ki du in the middle. Abuba ki du gi rago yo nga a grandma go hene. So, si du mi ida ka pe tini furani nga mi. Ka bangirani go nga ti gaani. I na ya nga gaani relationship bangandarani. Na gaani sosono aboro. Na awirani. Na gaani middle aboro ya. Ani build gaani relationship peacefully wa Azande, ani nga Azande nga zezere aboro, na bawene aboro, na aboro iriso. Gu iriso re, ani carry on fu awirani, ani gbe fu awirani. So, ani meaning is just gu topic nga ka fu no agude, ka pe gu pai na nga gaani giantise bangandarani na awirani. Bakere tambuahe furoni, and mi bi roni berewe ti kura regbo. Tambuahe.